رعنا، سلام. رعنا، سلام. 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 بره بیرو، بره بیرو، بره بیرو، بره بیرو. بره بیرو. بزی، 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 بزی. بزی، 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 بزی. گرمای بهار، رنه کوهیان. عروسی کلا داشتی، بیا برمو. بزی، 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 بزی. بره، بره بیرون، بره بیرون، بیرون، بیرون. بره، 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 بره. بزی، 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 بزی. بره. بیا. بیا، چی زدی؟ امور واسطه بیا مخه من. سلام. سلام. خوبی؟ سلامت. رو تو تعمیری، دایی ما بس موده. اساسا میرش کنم. چیه؟ اصلاً میرد چیه؟ مال کون دایی تو؟ نامی تو چرا بری پیشش؟ بس موده. بس موده؟ ها. اثاث. په نگفتی را؟ می‌رم نه، رای کوین مکتر بری. رای کورو؟ نه، په بگم رای کورو، بله بگم رفت. په ای بچه نه گشنشونه؟ اینو گناه داره. ها، بس موده، په ده هیچی نه. هیچی هم نیاری؟ نه. بیا. بیا، من یه نون ماسی دارم. بیا ایرو. اصلاً این کاری هیچ، فقط همین پتونه و این تناده. نه، هیچی نه. یه خورده اثاث و اینو میگنه. همین برا ایری جیرو. دست درد نکنه. بیا. اینو نه بردار سی عیاله. بیا اینو. ایره خو امکانات هیچی ناره. بیا، حالا امکانات اینو ایره نیسو. سکون همی اویل نو. اینو نامو، این. بیا. دست درد نکنه. سر درد نکنه. په اسم یه چنه؟ یه سامانی هست چی؟ په اسم خود؟ فریده. بیا. ایره یه چوی راست بسی شو بخره نو. این. خب، تو پاک کن، پاک. دای دوتره، چه بیتره. نیمنش. بیا. یه چی راست که، بچو گناه داره، نو خالی هم هی خره. بدبختی نداره. بچه‌ها را انداخته بیرون. چرا، خونه نداشتی، نه؟ نه. بیا. این تو پنج سیفه، همون. بیا. این نونه. خاله. این نونل بردار بیا. بیا، این ماس هم. بیا. دست درد نکنه. بیا. این ماس هم بده عیالت بخوره. سر درد نکنه. عمر و رنو. نو پاچاس کاری نه مانه بگری؟ ما ماستم نی بیاو نه زندگی. همین پشتی کو. پشتی کو، ما جویل ما موریم. یام تی‌تون. یام تی‌تون ده، یام ماشی جو میارم. ای برم توی رم همو و دورا اورا. اسمش دودرای. دست درد نکنه، چای ما چی که ما چی. نه، خواهش کنیم. وظیفه‌مونه. این بچه‌ها گشنه‌شونه. تا خت هم بیا بشی. نه، خوبه، دست درد نکن. من می‌رم. تا گشنه شی، بیا بخور. تا تو بیا برو، تا تو بیا برو، بشی. مخصه چه بانو؟ خاله بیا. خاله بیا، او تمام که ما یه چی راست که سی عیاله. خوب. نه امکاناتی داری، هیچی نداری، خاله. امکاناتی نداری.